Oh my God. Wei, deɛ woyɛ yi paa ɛka sɛn? Yeah, Charlie, this be Ghana breakdown. Charlie, e be more times wey I dey talk you say you dey Ghana, you no fit be sad. Yeah, Charlie. Just spy your man in swag and drippings wey e take come the funeral, and Charlie, e be say make dem tell you. God have mercy upon us. Yo, my guy, but I never know say for Ghana we get adjustable hairs. Hey! If this no be my hair wey I spy, wey I see say some barbers fit put hair wey dem go dey adjust am, Charlie, spy what your man do. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yo, man dem, but you know say wana Ghana boys, dem dey force waa. Hey! E be say make dem tell you, Charlie, spy the KNUST students dema final year project wey dem do. Charlie, this be mind busting. Boy, tia so, tia so, yɛhwɛ adeɛ. Hey, Charlie, but e dey go. Ah, fa, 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 fa. Hey, hey, car, stop the car. Hey, hey, oh, e dey go. Ah, fa, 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 fa. Yo, Charlie, I dey talk you more time say you dey Ghana, you no fit be sad, you figa I dey lie. All be say we get some group of people for Ghana, Charlie. Anytime dem feel like some funeral levels dey somewhere nor, dem go pull up gidigidi plus dema rubber boot go spoil dem. Yeah, Charlie, more times I dey talk say the black man fool, black man fool. I never know say the white man fool pass. Hey, Charlie, spy dem. Tsunami, you, tsunami, ya, u, u, na kebere na yo ya. Wasi na wani nani wo, wasi na wani nani wo. Wagye me papapapa, wate. Binini, wagye me ya. You lied to me. You told me if I gave you $60, you'd wait till Sunday, and I give you the other. And you said you would be here in 10 minutes. You lied to me. You treat me like shit. You think I'm horrible. You think I'm worthless. I'm nothing. I'm a human being, and I love you. Obi atua ne sika paa ma wo sɛ signboard ma no. Na Frimpong no, hwɛ deɛ wɔse aspɛle no, Fire pong. Asɛm o. Dua mu sɛ ka megye lu. God have mercy upon us. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Boy, ɛnɛ nneɛma yi deɛ ɔkɔtɔɔ no ayɛ asɛm, ani nyinaa yɛ tutui. Red no na abɛgyinagyina m'ani no hɔ ara. Yeah, Charlie, I dey talk you say wana Ghana boys, dem never dey disappoint. Hey, Charlie, e be say make dem tell you, but you know what boys go do, Charlie? You see dem kind pastors and evangelists wey dem dey preach for the roadside more times. Boys go drop weed for the offering bowl inside. Charlie, this be mind busting. Sɛ yɛbɔ afɔre na wonni bi a, yɛnhyɛ obiara wɔ ha. Sɛ wode wii ba abɛbɔ afɔreɛ na yɛrekɔ yi, sɛ polisifo kɔhyia yɛn a, wɔaka sɛ ebia me, Ezekiel, metɔn wii. Ɛnso me nso mentɔn wii da, mennom bi da. Aberanteɛ bi a ɔyɛɛ saa adeɛ no, wii no wɔ ha, yɛbɛyi akyerɛ wɔ ha yi ara. Yɛkɔ a na ɛfra sika no. Na wote kuro ɛte sei mu na Nyame nipa bɛka Nyame asɛm wie na ɔkɔ a, na wo se me no mewɔ ahoɔden aboro so nti no mede wii ɛrebɔ afɔreɛ. Ei, aberanteɛ, wo nne sɔ koraa o. Sɛ mede me yafunu to hɔ ma wo just 2 days a, wowɔ asɛm. You dey talk like crocodile. Wayɛ dɛ? Wayɛ dɛ? Ɛtoɔ paa deɛ bɛyɛ mɛ conformance. Oh my God.